हाँ, यो यहाँ तक तो नेर को पानी सही साट आ रियो, यो नीचे तालाब है को, फिर यो पानी हमारा कुआ तक क्यों नी पहुंच रियो? मोए तो असो लगे, ये अगल-बगल का नी, बड़ी-बड़ी मोटर पटक के सारो पानी यहीं तोड़ ले। मोए लगे, यो पानी जेके सरो हमारी लसन तक नी पहुंच रियो, हमारी पूरी लसन सूखे जा री है। ये यहीं के विशाल दा की मोटर चल री, उनसे जाके बात करूं मैं। ताई, लसन सूख गई हमारी। लो, यो देखो, विशाल दा का कांदा में से पानी बाहर जा रियो है और हमारी लसन का पानी सूंघने को भी नी मिल रियो है। अभी जाके बात करूं इनसे मैं। क्यों विशाल दा? अरे हाँ, बोले नी कहो को। यार, तमारे शर्म आनो चाहिए यार, तमारा कांदा सजे से पानी बाहर जा रियो है और हमारी लसन पूरी सूखे जा री है यार। तम दो एक दिन तमारी मोटर बंद कर लो। कई? म्हारी मोटर बंद कर लूं और म्हारा कांदा सुखा लूं? कई नी करूं मैं तो मोटर बंद। अरे विशाल दा, हमारी लसन में नी एक डेढ़ महीना को पानी हिटो ही नी हो मैं। या तमारी मोटर है नी, पानी यहीं तोड़ ले, तम एके बंद कर लो, तो म्हारी लसन में पानी हिट जाएगो यार। अरे मैं तो मोटर बंद नी करूं, पण तू पहले इनांग, ये म्हारा कांदा मच रिया है, पानी आको नी, इनांग के बात कर, नी करनो म्हारा मोटर वोटर बंद। अरे तो विशाल दा, तम मोटर क्यों नी बंद करोगा? कई तमने एकला ने पैसे नी दिए नेर में से पानी हटने का, मैंने 60 रुपए बीघा के हिसाब से दिया है पैसा। अरे हाँ, वो तो मालूम है कि तूने 60 रुपए बीघा के हिसाब से दिया, तो मैंने भी दिया है पैसा, पण नी करूं बंद, जा। अरे तम कसे नी करोगे बंद मोटर, मैं ही कर दूं जाके अभी। अरे रुक। अरे रुक, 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 का हो गया? तू कई म्हारी मोटर का तार हेड़ेगो, तू पोंचेगो जब तो हेड़ेगो, बता। अरे म्हारी लसन सूख जा री, मत मोटर, अरे तार मान जा, मत माथा है, तो समझा रहा थारे मैं अभी। अरे मैं आज तमारी मोटर के बंद करके रूंगा, पूरी म्हारी लसन सूखे जा री, उनमें पानी नी पहुंच रियो। अरे हाँ, मैं भी तो देखूं तू कसे म्हारी मोटर बंद करे आज। अरे तम कई मोटर बंद नी करबा दो म्हारे, मैं तालाब में जाके नेर बंद कर दूंगा, फिर तमारा कांदा में हेड़ ली तम बिल्लो पानी। अरे रुक, कहाँ जाए तू, नेर बंद करबा तालाब की? अरे रुक, अरे रुक जा रे, आज तो थारा लगे कनपटो सिकवाएगो तू मोए लगे, रुक जा। आज तो नेर बंद कर दूंगा। अरे करके बता आज भी। कर दूंगा आज। आज तो मैं नेर बंद कर दूंगा। अरे देख, मान जा रे, तो और का कहना, तालाब में फेंक फाड़ दूंगा। छोड़ दे। अरे कई छोड़ दे, थार से मना कर दे नी, थारी नेर नी है कई। अरे तो म्हारी लसन में पानी नी हिटेगो, तो मैं थारा कांदा में पानी नी हेड़बा दूं, पूरा गांव का पानी नी हेड़बा दूं, बंद करूंगा आज मैं। अरे थारी अरे तो छोड़। अरे मैं कई छोड़ूं, तू छोड़, गांव का सरपंच साहब न्याय करेगा, कई होगा, चल उनका कने। हाँ चल, चल। आज न्याय करा लेंगे सरपंच साहब कने। चल। नी तो म्हारी लसन सूखे जा री सारी। हमारा माथा है कई? गाँव तो बढ़िया है यार। क्यों रे, सरपंच तू है कि मैं? तम, सरपंच साहब। हाँ तो तू क्यों बैठो है? हट। बैठ गो बड़ो, आज के बाद बैठ मत जाजे हमारी खाट पे। अरे आओ सरपंच साहब, मिलो। चल, आज तो नेर बंद करवा के रूंगा मैं। तो करवा के बता दे। चल, नेर बंद करो मैं। साहब, न्याय कर दो तुम आज हाँ हमारा। सरपंच साहब, आज तम न्याय करो। काय को न्याय? अरे सरपंच साहब, कौन है और कैसे बोल रहे हो? अरे, अरे, तम घबराओ मत, वो तो म्हारो चमचो है यार, वो तो थोड़ो कई हकला जाए है वो कदी-कदी। तम तो या बताओ, कहाँ की समस्या को समाधान करनो तमारो? अरे सरपंच साहब, तमारे कई बताऊं मैं, जो तालाब की नेर जा री है नी, वो एका खेत का पास से जा री है, तो सारो पानी वहीं तोड़ ले, म्हारी लसन तक पानी नी पहुंचे, है नी, म्हारी पूरी लसन सूखे जा री है। या तम एकी मोटर बंद करो या नेर बंद करो, म्हारे न्याय चाहे आज ही। अच्छा, अच्छा, तो तमारो कई कहनो पड़ रह्यो है? देखो सरपंच साहब, सौ बात की एक बात, ना मैं मोटर काल बंद करूँ, ना आज बंद करूँ, नी करनो मोटर बंद। अरे नी यार, कई खाए तू असो, जो गांव का सरपंच से नी डर रह्यो? अरे हाँ सरपंच साहब, देख लो, तमारे सामने बोल रहे, तम तो गांव का सरपंच है नी, मैं तो कूँ तम एकी मोटर बंद करो तो, वो तालाब में से एको नाम कटवा दो। हाँ यार, यो ज्यादा ही बोल रह्यो। अभी जाऊं और है नी, एको तालाब की लिस्ट में से नाम कटवाऊं। अरे सरपंच साहब, तालाब की लिस्ट में से म्हारो नाम काटने की इतनी उताल काय की तमारे? म्हारी बात तो सुनो एक। जो पिछलो चुनाव हुयो तो, जेमें तुम जीते आए, सामने वाली पार्टी जीते तीन वोट से, ओका तुम चार वोट मुंडा से चगल के फेंक दिया था। अभी तमको गाँव का ने बता दूं, तम बेईमानी जीते था, जूते ही जूता तमारा कनपटा का बाल खिरा देगा। अरे नी, नी, ना, ना, असो मत कर यार, इनके मत कह दीजे, नी तो है नी, म्हारा माथा में जितने गिने चुने बाल बचे नी, वी भी खिरा देगा। तो तू बता, कई करां अपन? अरे सरपंच साहब, कदी तम चाहो नी, मैं तमारा काला कांड के बारे में पूरा गाँव का नी बताऊं, तो आज ही तालाब की लिस्ट में से एको नाम काट। अच्छा। हाँ, मैं अभी कहूँ। अरे सुन अरविंद, आज शाम को तालाब की लिस्ट में से नाम कट जाएगो। नाम कट जाएगो, पर क्यों सरपंच साहब? अरे बस म्हारी मर्जी, कट जाएगो थारो नाम, जा। अरे बाप रे, नाम कट जाएगो। पर सरपंच साहब, तम भी सुनो म्हारी बात, तमारा जितना काला कांड है नी, सब सुन लिया मैंने। गाँव में जाके सबसे कह दूंगा मैं, तो पूरा बचे कुचे बाल भी खिरा देगा। जा रहा हूँ मैं, रुको। Oh no! अरे बाप रे, मारो गए भाई। आयो रे माँ।